Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Soma uff Pälzisch. Jetzt sin mer hier in der lustige Fabrik gelandt un mir graut's jetzt schon davor. Will ich wirklich wisse, was do passiert? Nein! Nein! Hilfe! Scheiße! Scheiß doch ins Kanonerohr, Alter! Wenigstens is es net so duschter hier. Das muss mer aa mol dazu sage. Nee, do geht nix. Terminal locked. Nein, Hilfe! Seh schon. So is das. Uah, was is dann das? Nein. Oh nein, nein, nein. Is irgendeine Maschine oder sowas, oder? Bitte lass es nur e Maschine sei. Ah! Bitte seh mich net. Was macht es dann für Geräusche? Versuch do abzuhaue. Das kann ich benutze? Ja. Nein! Das hat es doch bestimmt gehört. Ach du Scheiße, ja, das hat mich gesehen, oder? Gott, Alter, was ein creepy Scheißding. Okay, jetzt gehn mer mol do entlang. Boah, Scheiße. Geh fort. Geh fort. Versuch mich jetzt do hie zu fliehe. Eventuell komm ich ja do entlang. Vielleicht geht's so hier lang raus. Eigentlich is das Ding gar net gruselig, aber trotzdem is die Stimmung hier. Oh Scheiße, do geht's net lang. Do geht's aa net lang. Oh fuck, dudel du. Oh Gott, schnell. Oh Gott, vielleicht sieht's mich net, vielleicht hab ich Glück. Oh Gott, das sieht mich. Bitte lass es wieder zugehe. Hui. Ja, mal wieder ganz cool gelöst, ne? Ohne irgendwelche Verzweiflung oder ähnliches. Verdammte Scheiße, Alter. Was war dann das für ein Ding? Boah, ich hab jetzt schon schwitzige Handfläche. Ah, das is nur das Licht. Okay. Gott, ich bin schreckhaft ohne Ende. Amy's Sketchbook. Okay. So, auf dem Ding hat sie gezeichnet. Großartig rumblättern können mer da drin jetzt aber net. Scheint so lose Zeichnunge zu sei. Etwas verstörend irgendwie. To-Do-Liste. Reseal Exit. Also der Ausgang is ja net versiegelt, wieder versiegelt. Okay, die Tante hat gesagt, mir sollen in die Kommunikationszentrale. Wir sind hier. Hinter uns is e Trepp und die führt direkt zur Kommunikationszentrale. Okay. Alles is cool. Ich bin da net davor, irgendwie kurz davor Brecherle zu machen. Ach du Scheiße. Okay. Ich brauche ID. Muss ich wohl zuerscht e ID hole. Is okay. Is okay. Ich brauche ID. Mir rahme mal hier besser auf. Damit die Scheißdinger hier net im Weg stehen. Zack. Damit ich net 30000 Mol wieder über dieselbe Dinger drüber stolper. Gucke mer uns ach erscht mol hier um. Do hänge Kleder. Do kann ich noch reigehe. The Workshop. Okay, gibt's vielleicht noch irgendwas vorm Omnitool? Geht's ja was vorm Omnitool? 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 Hau ab. Ich trau euch Maschine hier nimmi. Vor allem nachdem's gheeß hat, hier gibt's psychotische Roboter. Ich glaab, ener von dene psychotische Roboter hab ich gesehe. Hau bloß ab, du. Alter. Mach mir bitte nix, mach mir bitte nix. Okay, Gott sei Dank, Glück gehabt. Ja. Das war jetzt net so klug. Moment. Vielleicht packe mer's, das Ding irgendwie so hiezulege, dass ich do net über das elektrische Kabel drüber fall. Naja, das war jetzt suboptimal mol wieder. Naja, komm. Sin mer schon hier. Hopp. Wir bauen uns eine Brücke. Ja, sehr clever. Jetzt bin ich ja noch voll drüber gelatscht. Also meine Pläne, wie ihr seht, sind mol wieder großartig. Oh, eine Säge. Bzzz. Komm. Schade, dass ich das Ding jetzt net irgendwie, Moment. So. So müsst ich das doch eisetze könne, oder? Nee. Okay, er will's net eisetze. Also, mit Waffe scheint hier tote Hose zu sei. Ja, so en Akkubohrer hätte mer noch parat. So. Ich glaab, der hilft ach net großartig weiter. Schampel, du. Nee, im Workshop, also nix Interessantes für uns. Erscht mal gucke, ob mer da überhaupt hie könne. Access to a com center via stairs. Ja, das hab ich mir schon gedacht. Na? Geht. Scheiße. Also, da komme mer jetzt ach gar net hie. Was war dann das für e Geräusch? Das war nur der Bohrer. Okay. Glück gehabt. Was is dann do? Ich brauch irgendwas zur Verteidigung. Wenn so en Benzinkanister is, wenn do schon en Toter liegt. Oh God, he's dead? He's dead. Oh, der hat versucht, sich mit dem Akkubohrer zu verteidige, oder is mit dem Akkubohrer gekillt worre. Also Aache hat er mol nimmi. Sieht ach schon e bissel arg verwest aus. Die Viecher krabbeln ach schon uff em rum. Semken Karl, das is der, der mit der Amy zurückgebliebe is. ID, ah cool, der hat e ID-Card. 0722, da könne mer uns bestimmt als der eilogge. Mir könne aber ach noch A touche. Did you get the final backup turbos going? Everything is wired evenly. We've hedged our bets as much as we possibly can. So that's it? Enough power to run Pathos 2 until the next apocalypse. Okay. Tja, das hat bei dem wohl leider net so gut geklappt. Komme mer net rei. Ach, net mit Omnitool, aber do is so e Elektro-Rosette wieder, die uns heilt. Scheiß drauf, ich polter jetzt hier ins Loch rei. Uah. Okay. Nix do. Ich hab schon gedacht, da wär jetzt irgendwas Wichtiges. Ja, ne? Is wohl ach besser so, dass das Ding net uffgeht. Da könne mer aber noch irgendwo hier. Das bringt uns aber hier gar nix. Na gut. Da steht noch mal was drauf. 2103 hämmer. Okay. Das find ich fair. Mind your head. Kopp eiziehe. Zack. So, jetzt komme mer wieder hoch. Da sin die Aazüge fort. Wahrscheinlich werden das die Taucheraazüge sei, ne? Enjoy your stay. Oh ja, ich enjoy mein Stay wie Sau. So, 0722 war dem sei ID. Jetzt gehn mer aber vorher noch dort hie, weil ich glaub, die ID wird noch wichtig sei für uns. Ach, der is ja ach wieder so en Roboter. Und die Amy war ja wohl ach so en Roboter, ne? Entweder. Ja, gleich. Entweder sin es hohe Intelligenze oder ma hat denne Persönlichkeite eigepflanzt. Interessant. Okay, die mache noch weiter hirnlos ihren Dienst. What the hell happened to you? Was is mit dir passiert? What are you? Are you blind? It's me, Carl. Carl Semken. Wrangler? Any of this sound familiar to you? No, actually. Nein, du liegst tot in der Eck. It's not like I'm knocked out on the floor or anything. Du liegst tot im annere Flur. Hallo, Carl. What's wrong with your everything? You go diving in sewage or something? Are you Alter. Human? Shit. Did my body give it away? I try hard staying a mystery. Yeah, I'm human. Are you? Oh, oh. My name is Simon. Do you know anything about this place? Oh, you're new. That makes this slightly less weird. Look, I'm obviously hurt. If you see anyone else around, just tell them where I am. Ach du Scheiße. Also der hält sich auch noch für ein Mensch. So, where are you exactly? Are you for real? I'm right here. See me waving? Look at my hands. Hey, buddy. Okay, okay. I'm just gonna be. I'm not seeing it. I see a machine, a robot talking. What the hell are you looking at? I'm here. See? Okay. I just didn't expect you to look like that. You're really hung up on appearances, you know that? Oh, oh. How did you hurt yourself? Not sure. Blacked out pretty bad. Can't remember how I got here. What do you remember then? I was in the pilot seat, remoting a UH. UH? A universal helper. You know, a robot like these things, but livelier. Anyway, I was just dealing with some heat shields and that's my last clear memory. Ja, und dann is er in dem Roboterkörper uffgewacht. Ich hab den leise und dumme Verdacht, dass wir, da wir ach im Pilotesitz uffgewacht sind, dass wir ach so aussehen. Dass Simon eigentlich ach in so'm Ding drin steckt. You were remote controlling a robot. We do it all the time. Robots are too unaware to deal with some stuff. Intuition doesn't grow on motherboards, you know? Did you maybe get trapped in the robot somehow? Your mind is pretty tightly wired to the helper, but nah, pretty far-fetched. Listen, I don't want to alarm you, but I think you might be trapped in a robot. I'm telling you, get your eyes checked. I'm right here. I see both my hands, both my feet. When you remote, all you see is like a video feed from the helper unit. Your own body is entirely out of the picture. Scheiße. You see any others, just let them know where I am. I'm really hurting here. Okay, was anderes geht jo nimmi. Scheiße, der ist vollkommen überzeugt, dass er ein Mensch sei. Ich hab das dumme Gefühl, dass das bei Simon Jarrett genauso sei könnte. Jetzt? Oh oh. Ach du Scheiße! Ach du Scheiße! Sorry, Carl. I can't move. Please. Ach du Scheiße, das ist mir jetzt gerade ein bisschen zu abgespaced. Uah. Ach du Scheiße, Mann. Das ist doch mal heftiger Kack, oder? Machen wir das jetzt nochmal als Carl. 0722. Okay. Ja, Carl Semken. E-Mail. Entwürfe. Re, Re, Y, automatischer Betrieb. An Wolchek Heather, Betreff Y, automatischer Betrieb. Stromproduktion wurde gesichert. Wir haben die Fabriken versiegelt, damit das Werk weiterläuft. Alle überflüssigen Systeme wurden abgeschaltet. Sollte jemals irgendjemand zurückkehren müssen, dann bitte nicht vergessen, dass der Stromflussregler quasi am seidenen Faden hängt. Wenn der Schalter umgelegt wird, ist es dann wahrscheinlich gewesen. Ist es dann wahrscheinlich gewesen. Wir sind weg. Carl. E-Mail nicht gesendet. Verbindung konnte nicht etabliert werden. Okay. Personal. Hauptfaktor Adams Jane. Position Theta. Disponentin Jonsdottir Vigdis, Position Theta, geotechnischer Ingenieur Rogers Baxter, Position Theta, Außendiensttechniker Azzaro Amy, das war die, die wir wohl schon gekillt haben. Position Y, Shuttle-Station B, Finley Gavin, Position Theta, Myron Louise, das war die, deren Omni-Tool wir gekriegt haben, Position Theta. Robotertechniker Semken Carl, Position Y, Leitstand, und Shankar Ashish, Position Theta. Power Manager, Thermalkammer, Kommunikationszentrale. Zu wenig Strom, Lösung gefunden. Schalten Sie eine der hervorgehobenen Sektionen ab, um den Strom zur Kommunikationszentrale umzuleiten. Okay. Do beim Carl könnt ich was abschalte, aber ich glaub, den loss ich net noch leide, die arm Sau. Sondern mach das links newedra, ne? Moment, hämmer gleich. Ah nee, Quatsch, das is jo das. Das is jo das direkt newedra. Was war dann das annere? Grad nochmal gucke. Grad, na? Ach so, so rum war das. Kommunikationszentrale. Das links war die Fabrik. Gradaus und dann links. Ich will den Carl jetzt net kille, um ehrlich zu sei. Gradaus und dann links. So kann ich aa was ausschalte anscheinend. Hier oder so? Wo der Körper von Carl liegt. Müsst ich do links jetzt noch was. Links noch was ausschalte. Flow Control. Vielleicht kann ich Flow Control erstmal eischalte. Gucke mer mal, ob das geht. So, noch emol. Flow Control. Fluss, Stromflussregler. Absaugrohr. Stromflussregler, Moment. Zurück, Thermalkammer. Zu wenig Strom, Lager. Okay, Lager. Dann können mer hier rei. Do konnt mer vorher aach net rei. Aach net schlecht. Was is do? Do is irgendwas drin, oder? Was is das? Was is das? Glühbirne? Und so Sache. Und das do weiß ich aa net. Was wird schon stehe. Eine Kurzvorstellung der CCRV minus 7 minus Blackbox. Diese Blackbox ist ein Präzisionsinstrument zur Beobachtung Ihrer allgemeinen Verfassung. Sie misst vielerlei Daten, von der Körpertemperatur bis zur Aktivität der Hirnstromwellen. Diese Informationen werden kontinuierlich an WAU oder Wau gesendet, der Aufsichtseinheit von Pathos 2, damit Ihnen die Station in jeder Situation das angemessene Klima bereitstellen kann. Für optimale Leistung folgen Sie bitte den Autoinjektor-Anweisungen. So stellen Sie sicher, dass das Implantat ordnungsgemäß angewendet wird. Okay. Naja, ich dät sage, mir legen's vielleicht wieder rei. Weil noch können wir mit dem Teil wohl nix anfangen. Den Helm dät ich irgendwie auch gern ufziehe, damit ich e bissel Schutz hab. Aber praktische Gegenstände und so finden mir jetzt hier leider net. Alter! Wie viel Dinger stolper ich und ich glaub ständig, dass irgende Vieh dort steht. Mann! Ich schwitz jetzt schon wie eine Sau. Okay. Dann machen wir das Lager wieder aus. Das brauchen wir offensichtlich net. Lager aus. Stromflussregler und Absaugrohr zu wenig. Was war das? Zu wenig Strom, keine Lösung gefunden. Keine Lösung gefunden. Keine Lösung gefunden. Stromflussregler hämmer jetzt noch eigschaltet. Das dürfte das beim Carl Mensch sei. Beim Mensche Carl. Ja. Und dann könne mer dort eventuell nommol Strom abschalte. Dann misse mer den arme Carl Roboter net kille. Okay, do is noch die Rosette. Yeah. Denk einfach an was Schönes dabei. Bitte lesen, wir haben das System überlastet. Wenn dieser Hebel betätigt wird, gibt es kein Zurück mehr. Wer ihn zieht, sollte einen triftigen Grund dafür haben. Den hab ich. Speichert. Scheiße, warum speichert er jetzt? Nein! Nein! Fuck! Das hab ich jetzt so defu, dass ich den Carl net kille wollt. Ja, geh du weiter, du Speckvieh. Es klemmt immer noch. Oh Gott, scheiße. Oh fuck. Okay, das is jetzt freigeschaltet. Uah. Das hab ich von meiner scheiß Almose, die ich geb. Marschier dort weiter. Oh, scheiße. Jetzt is alles uff. Geh dort hie, geh dort hie. Geh dort hie. Siehst, wie hoch. Wieder gepackt. Un ich dät sage, ihr liebe Leit, an dere Stell mach ich jetzt en Cut. Ich brauch dringend Schokolad un irgendwas, was gut tut. Also machen's gut, ihr liebe Leit, un bis morje, wenn mer dann die Kommunikationszentrale benutze werre. Eiern Yankee.